Sudere i umah bebewene, kite lanjut mien dialog te. Aku ingeten ku kite bebewene, judul si kite cerakan ni tentang edet kin identitas. Kami gere genap roan kami i sien cerite, kena hana, karna dele sebenare ilmu-ilmu si kadang-kadang mokot kite taringen, dan iwan masyarakat te juga berbeda-beda ketike kite taring i kampung, ara si kite alami berbeda urum jema, atau ara juga si kite alami des urum jema. Kena oya informasi atau cerite-cerite kami nampin ari umah melalui nomor telepon si ara i layar kaca ni. Untuk oya, kami tetap menampin kite bebewene berpartisipasi. Hana kati, karna acara Keber ni Gayo ni perasaanku cukup spesifik dan perlu bantuan ari kite bebewene. Bantuan si kite harapkan sebenare bantuan pemikiran, bantuan kesetiaan te munengon acara ni sehingge kite nguk berdiskusi naru sehingge acara te mujadi lebih gure. Nge dele cerite ni Pak Jamhir ne dalam hubungan ni kune sebenare kite memahami edet, kune sebenare oya kite jadin identitas. Di antara edet si geh kene Pak Jamhir ne, si memang jelas atau si nguk iengon jema wan nyata adalah ari bahasa si kite cerakan selalu. Misalnya acaran te ni nguk kite perin adalah acara si selama ini dor berbahasa Gayo, sehingge nguk kite perin adalah bahasa ini adalah mencerminkan bahwasae acaran te ni acara edet Gayo, ke beta ni Pak Jamhir ge. Kena hana, karna kite nguk kite turuhen ciri khas te sehingge jema nguk murasi kite bahwasae si tampil di TV a pasti urang Gayo. Ini ke perasin jema ku kite. Hal tentue adalah identitas te terbentuk ari bahasa si kite gunakan. Dan dele ilen sebenare, ike kite male bercerak tentang Gayo, bercerak tentang sejarah Gayo, bercerak tentang edet Gayo, dele sebenare si nguk kite ceriten dan nguk kite sederen ku jema, sehingge karna kite mu identitas, karna kite mu ciri khas, oya sara saat nguk iperin jema kite apakah kite hebat atau gere. Ke kite gere mu identitas, ke kite gere terasi jema, maka kite ianggap kite gere mu identitas ne iwan ni murip te. Kena oya ama ine segermi kungaren ku kite bewene, partisipasi, kemudien informasi ari umah tetap kami nampin sehingge acaran te ni mujadi lebih gure. Bohmi Pak Jamhir, ini kite lanjut mien ge. Oya ne ke nge bercerak kite, kune sebenare ara edet ni ne, edet ni ne adalah sara kebiasaan, kemudian ini merupakan, hana ne, kan identitas ni merupakan cerminan diri ne ge. Artie ara edet si mayo ku wan diri te, kemudian edet ni itelasan, sehingge oya menjadi cermin dalam kehidupan te, kemudian iengon jema nguk irasi jema kite, apakah kite sebagai urang Gayo atau sebagai urang Aceh atau sana. Ini kite engon Pak Jamhir, ke kite bercara lagu oya ne ke ari roa oya ne, ini ke artie penting betul. Semakin maju ni dunia ni, semakin global, ini sebenare wan masyarakat te ke dele pedeh ilang identitas. Ini kadang-kadang dele generasi-generasi si mungkin i tuyuh nte, gere tersalahan pe kite, gere tersalahan karna memang ini kemajuan, sehingge dele pedeh jema gere ne paham hana edet, hana identitas, ke beta ni ge, sehingge gere ne terasi. Mungkin ara nguk itamahan Pak Jamhir, kira-kira berhubungan kune antara si roa ni ne ini, antara identitas ini ne ipadukan, di samping bahasa hana demi, coba Pak Jamhir. Baik. Lagu ling oya ne, edet kin identitas. Ya. Ke bahasa Indonesia, edet sebagai identitas. Identitas. Nah, maka karna kite selaku urang Gayo, oya telah kite tunjukkan bagaimana identitas urang Gayo. Ya. Hubungen urum edet. Edet ini adalah kebiasaan-kebiasaan yang muncul di dalam masyarakat. Nah, yang pertama bahasa. Berarti bahasa harus kita tonjolkan. Ya. Bahasa Gayo. Ike nguk bahasa harus mendarah daging. Nah, baik i daerah te maupun i sien. Ya. Nah, mungkin oya kelebihan urang Cine. Ke kusi pe bahasae. Urang Cina, ike kite erah, baik i negarae, walaupun negara ni jema, we sebagai perantau, we tetap menggunakan bahasae. Ya. Walaupun we misalnya i Takengen, kite erah. Ara beberapa, hana, beberapa KK i Takengen Cina, ya, tapi tetap we pane bahasa Cina. Padahal nge pien keturunan. Padahal nge pien Ya. keturunan i one. Nah, tetap we mengajarkan bahasa karena itu merupakan sebuah identitas. Sebuah identitas asal usul. Nah, beda urum kite, malahan silo ni nong, aku cerita bangga. Nong roa kekanak ni. Nah, ike si kul ne pane bahasa Gayo. Tapi si nomor 2 gere pas. Malahan ike kite perin ini gere betihe. Kedik ya gitu. Malahan, "Win, wan ko moho." Gere betihe. Iya. "Apa tu, Ma?" kene. Oya jawab ne. Berarti ini ke lagu nong tu berarti belum betul mampu untuk menunjukkan, menonjolkan bahasa. Seharusnya bahasa harus ditonjolkan. Nah, maka ini kuarap ku kite si ara i Banda Aceh ni, baik i daerah mau di Banda Aceh ni, kite ndalih mesti kite kemel istilahe mengejer anak te bahasa Gayo. Karena hana, ike misalnya bahasa Gayo, misalnya gere paham, kene, maka itu akan bergeser nanti nilai-nilai si ara i wan i Gayo. Nah, jadi berarti identitasnya salah satue bahasa. Ya. Karena bahasa bagian dari edet. Edet kin identitas. Identitas. Maka edet ini kan, di samping ini kan nge bahasa ge. Ya. Bahasa ini kite sering ini berupaya, artie baik i Takengon atau i Gayo secara umum, artie turah ara upaya, ke beta ge. Upaya. Turah ara upaya, artie membangun mien silaturahmi nte, kati gati mudemu, nge gati mudemu, berarti nge turah bahasa Gayo. Ya, betul. Kemudian seni ara generasi tuyuh nte, seni kadang-kadang nume kena i kite i Banda ni pe, juga i daerah pe, kadang-kadang identitas bahasa ni nge muloi osop ini kan. Kemudian di samping oya, Pak Jamhir, ike, hana, ike kite kunei, misalnya, oya, karap misalnya si membedakan, misalnya lagu ngerje. Atau wan masyarakat Gayo si paling mungkin Pak Jamhir si lebih paham, ini kan berbicara tentang, hana, tentang tata negara boleh jadi, atau struktur pemerintahan, atau struktur masyarakat, i masyarakat Gayo, sehingga nguk kite perin, maksudnya, oh, pemerintahan ni Gayo. Umpamae struktur masyarakat Gayo, ya, juga cerita ni Pak Jamhir. Sebelum kuini kite salah, Bang, mungkin kuini lah arahte. Ya. Karena ara beberapa, karena ke identitas a ke ara beberapa tahap, ara beberapa, oya ne ciri, ya, di antara bahasa ne. Ya. Mungkin pora mi kite cerite, Bang a, tentang bagaimana struktur sosial masyarakat Gayo. Jadi sebelum kite ku sosial masyarakat Gayo, yang kedua lagu i masyarakat Gayo, tapi ara kaitnya juga ku struktur sosial ni. Ya. Iwan masyarakat Gayo ara istilah marga. Klan. Ya, urang. Urang. Ya. Nah, ternyata, iwan ni masyarakat Gayo, klan atau urang atau marga, i kite isien, oya juga merupakan sebuah identitas dari sebuah edet. Betul. Nah, contoh, i kite dele belah. Misale ke, misalnya ara belah ini, belah ini, belah ini, renye marga pe ara wan belah-belahan marga. Contoh misalnya si gati kite pengen misalnya ara marga e Cibro, ara Tebe, ara Munte, ara hana teba, ara beba cik ngen hana. Tapi si jelase ini gati kite penge. Dan termasuk misalnya ikembangkan misalnya lagu ni Abang, misalnya Jamhuri Ungel. Oya juga bisa menjadi, menjadi identitas. Dan pada dasare, i Takengon ke Ungel a ke Ujung Gele. Ternyata di i Takengon ara memang marga Ujung. Ujung ada, Ujung, marga Ujung. Ujung Gele. Karena ini memang Abang kan ari ini kah? Ke Ujung, oh ya, mesti. Nggih, nggih. Gere Ungel a. Nggih, nume, Ungel a ke bahasa kite ke tunggal. Oh, tunggal. Ike pementalun ku jema si sara, sara, umpama ike sara rawan, sara banan a, ike hana Ungel, sana ka, ko ya, ya. Oh, sebenarnya ke nume-nume ken identitas. Arti hana ara sara bahasa i kite ho, ike lakap. Melakap, lakap, ya, model-model lakap ya, nui. Nah, tapi si sebagian anu, Bang a, sebagian tempatnya, Ungel ana ada sebuah Ara, ara i kelompok. Hubungan ku daerah, ku daerah marga ne. Misalnya kalau i kite ho Bintang. Bintang. Misalnya perin ne Bintang, kemudian ibuhe marga oya ga, ya. Dan oya, itu merupakan sebuah identitas. Ya. Dan ike nguk sebenarnya, ike nguk, oya kelebihan ni orang Batak mien. Orang Batak, orang Sidimpuan, misalnya ara marga Siregar, ara marga Lubis, sana. Lubis, ara marga ke dele ya, Bang a? Ya. Ara dele ya, marga-marga. Oya kelebihan pake, pake menonjolkan identitas. Misalnya Sitompul, berarti orang Taput. Urang hana, urang Tapanuli Utara. Ike misalnya Siregar, oh, berarti nge jelas we Tapsel, Tapanuli Selatan. Nah, arti keberanian kite urang Gayo a kuerah untuk menunjukkan identitas, misalnya, lagu misalnya, we orang tue Tebe. Tidak mau we i ujung gerale Tebe. Tebe. Ya. Arti ara semacam hana, kemel, hana. Atau boleh jadi begini, we menganggap ketike iperin ne oya, boleh jadi merasa dirie lebih kucak. Terdiskreditkan atau terkucilkan. Arti lebih kucak we. Arti ketika we iperin ne misalnya aku adalah orang Gayo. Arti menjadi lebih besar, ke betul? Lebih besar. Menjadi lebih dikenal. Sebab ke iperin misalnya sara marga, umpama ku kite jema akan mengune. Eh, itu loh, ko orang Gayo atau orang Medan ke, penggunaan akan pecah, mene ke, sehingga mungkin menghilangkan lagu si cerak sine, kemurnian identitas ya akan osop. Boleh jadi kena oya, maksudku kati masyarakat ya, nah, kati masyarakat mukemel ketika ibuhe identitas ya boleh jadi gitu ka. Umpama kite iperin, oh, adalah Cibro misalnya. Boleh jadi we mengakibat jema akan bertanya, itu loh sebenarnya dari si kite. Ke ini boleh jadi kena oya, ya, atau karena alasan-alasan len, lagu geh kene ko ne kadang gere ara keyakinan diri karena tikik e kira ya. Karena tikik e atau boleh jadi karena memang kualitas diri si memang merasa, merasa nah, merasa gere sanggup menembang, ya, ya, ke. Bah, ya, juga mena. Padahal identitas a oya ne, ya, marga oya ne sebenarnya penting, weh. Nah. Ike misalnya untuk ini ya, nah. Tapi sebagian kite lebih secara umum tidak begitu penting lagi marga. Betul. Padahal ketika bicara, karena ini kite ne, Bang ka, edet kin identitas. Iya, iya. Itu merupakan sebuah identitas. Betul. Oya di antarae mien, Bang ge. Baru identitas dari sebuah, misalnya kite mau tonjolkan lagu ini, sosial masyarakat, iya, kultur, bagaimana sistem pemerintahan wan sara misalnya belah, iya, wan klen mulo, klen atau belah ne, wan belah. Ternyata wan masyarakat Gayo pemerintahan klen ara, pemerintahan wan sara belah ara. Klen urum belah beda mien. Klen belah, maksute hana keluarga inti, keluarga inti, keluarga masyarakat, ini hana antara keluarga, maksute ternyata wan keluarga ara juga pemerintahan kite. Iya, iya. Artie bagaimana sistem pemerintahan wan ni, hana, sistem kepemimpinan wan ni wan ni edet Gayo. Edet Gayo, wan keluarga wa, oya ke teraktualisasi wan bentuk, oya ke si sarak opat, Bang ge. Iya. Nah, itu sebenarnya kelembagaan merupakan sebuah identitas. Iya. Maka sekarang, karena lagu ring sine, Bang ge. Nah, karena Abang berkecimpung i hana, i bagian edet, maka kelembagaan-kelembagaan oya ne harus diperkuat we. Iperkuat. I Takengen harus diperkuat. Ike nguk, i Banda ni pe harus diperkuat. Ike nguk, ara kelembagaan urang Gayo juga. Karena, nah, ke oya merupakan identitas. Ya. Contoh, bukan artie kite, oh, berarti itu ara wali, wali Gayo, gitu. Bukan. Artie, ke gere pe kite tos wali Gayo, minimal sahan si mampu, si bijak, si cacak, ke basa kite lisik, bidik, cerdik. We bon kin ne. Kin jema terarap. Kin terarap iwan ni kelembagaan ni edet anu. Ya. Apakah misalnya lagu sini Wali Nanggroe, ya, misalnya Abang cacak, cocok, ya, masuk. Kemudian cuma begini we. Ike kite engon, artie lebih dalam ku masyarakat Gayo mulo ge. Artie wan masyarakat Gayo sebenarnya ke pemerintahan tertinggi ke reje. Ya. Reje, kemudian renye petue. Ara si reje, petue, petue, kemudian imem. Reje, imem, petue, kemudian rakyat. Rakyat. Ini ke artie sara struktur lagu geh kene kite ne, boleh jadi ini struktur iwan kampung, boleh jadi lebih kul mien ini. Itu loh, wan anu ara ke ini. Wan urang, urang misalnye. Artie si geh seni ke kite urang, umpamanya urang Batin. Wan urang ni ara ke struktur pemerintah oya si berlaku, si anu. Atau hana ini dalam makna teritorial pula juga, Pak Jamhir. Hasil penelitian kami, karena memang pernah kite neliti, Bang, ya. Iwan urang ane, iwan klen ane, wan belah. Ya. Belah ike basa kite. Wan belah ane memang nge ara. Nge ara struktur model oya. Ya. Ike wan ni anu ane, misalnye wan keluarga, wan belah ane, wan keluarga mulo. Keluarga sara berine, sara berama. Ya. Malahan wan sara keluarga pe ara. Misalnye sahan si paling kul, biasa oya bon kin anu. Kin ulu tawar. Kin ulu tawar. Sahan si pane mungaji, oya bon kin imem. Renye sahan si, artie nge ara we, wan keluarga kucak pe nge ara. Ya. Apalagi wan sara urang. Sara urang sara belah. Sebenarnya sara urang sara belah ni, ike bahasa Indonesia ni sara lorong. Lorong misalnya, wan lorong ane. Cuman gak, nume lorong gitu, kite belah. Ya, ya. Karena belah a kumpulan di antara keluarga-keluarga kemudian menjadi sebuah belah. Maka ike kite telusuri, anu ya, kite telusuri kune asal usulnya belah a, sebenarnya we ari satu tempat, ari satu tempat, misalnya renye berhijrah we berkembang, berkembang ke satu tempat, biasanye si beluh ku, misalnye, Kenawat misalnye. Nah, kenapa, contohnya ini, Bang ge. Ya. Hana kati ara Kenawat Delung? Karena sebenarnye geral ni Kenawat a, nah, iya, hampir mayoritas jema si Kenawat a, we memang satu keturunan si hijrah ku Kenawat a. Ya. Nah, oya kati renye tos geral ni Kenawat. Ya, we masih satu silsilah. Dan pudahna, ya, pudahna we ku Kenawat a memang satu keluarga. Ya. Renye ni ko ini keta, ni ko bagianmu ho, ni ko bagianmu ini, bagianmu ini, bagian osah tanoh a. Ya. Tanoh. Kemudian we menjadi, itose sebuah, sebuah sara kampung. Satu kampung, perkampungan. Kemudian di antara keluarga ne, sahan si cacak, sahan si bijak. Ko kin reje. Oya kin reje. Ya. Berarti ko kin reje. Karena hana, ko cerdik, ya, ko pane. Karena ko cocok kemampuanmu, biasae kerja mana, sahan si paling kul. Sahan si paling kul, oya kin reje. Ya, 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 si paling ari sisi, hana, ari sisi tutur, ke beta ge, ya, oya paling tue, kemudian oya jadin menjadi, ya, menjadi reje ge. Tapi ara memang tradisi wan masyarakat te, si nguk kite perin adat, beberapa anu, Pak Jamhir ge. Artie ketike mengembangkan kampung lah ku ane. Dele kengon kampung-kampung asal, ini ke kampung asal ke nguk perin i Gayo ke geniring ni lut ge. Ya, ya. O ya, ketike pertama ari Gayo, kemudian dele pake-pake ni munemah geral ni kampung pertama ni ku kampung kedue. Artie ari kampung Gunung, kemudian lahir kampung Gunung, Gunung kemudian Teritit. Kenawat, lahir kampung Kenawat, ke beta ya ke? Ini hana, biasa ari belah Bukit, ini lahir Bukit. Mien ini perasaanku ara sara ciri khas mien ke iwan ni masyarakat Gayo. Sehingga begitu ni antara Kenawat Lut urum Kenawat Delung, Kenawat Bener Kelipah, ini menjadi sara hana, sara belah. Sara lah belah. Sehingga wan hana, wan tata aturan ni, wan adat Gayo gere nguk luahi, ke beta ya ke? Ya, ya, ya. Artie nguk kite engon struktur ni keluarga wa ari so kini, ke beta ni ke? Ini mungkin juga nguk kite perin bahwasanya adalah identitas budaya atau identitas ni adat Gayo, ke beta ya ke? O, ini bahmi Pak Jamhir, ini ke nge kite tengok ya, artie ara ike minah ari kampung pertama ku kampung kedua ni ne pe, artie kampung kedua ni pe merupakan struktur pemerintahan yang mandiri. Ya. Ke beta ya ke? Ya. Isin pe ara reje, ara petue, ara imem. Ini juga mengon ike bahas Pak Jamhir mulo ya. Apakah kampung kedua ni tunduk ku kampung pertama atau memang mandiri secara total juga, Pak Jamhir? Nah, tapi si jelase, yang harus kita tonjolkan identitas sisteme. Ya. Sistem kepemimpinan, nah, sistem kepemimpinan si ara iwan ni masyarakat Gayo. Karena ini adat kin identitas. Ya. Artie sisteme. Baik i Kenawat ne, Kenawat Lut, baik i Kenawat i Delung. Kenawat Delung, sistem kepemimpinan dis. Dis. Kemudian lagu ne Gunung. Gunung ne berarti ara Kebayakan. Ya. Kemudian ara nanti mungkin Gunung Teritit. Ada. Sistemnya dis wa. Nah, maka inilah yang harus kita tonjolkan, sistem mana. Maka oya le turah kite, ike dalam bahasa si biasa kite penge, itu harus kita revitalisasi, kita bangkitkan kembali. Ya. Atau misalnya ke istilah wan anu, hana ya, bangkit dari hana misalnya kari. Artie kita revitalisasi. Artie karena cocok memang kepemimpinan. Karena we, ike kite erah ari sistem kepemimpinan, ternyata demokrasi we. Demokrasi. Artinya kepemimpinan yang demokrasi. Ya. Ternyata ketika kita terapkan, kita tonjolkan sebagai identitas, sangat jeroh. Sangat memungkinkan. Sangat memungkinkan untuk kita jadikan sebuah hana ya, kita tonjolkan. Nah, ini hana, karena ya merupakan sebuah identitas kelembagaan ya. Ya. Strukturnya bagaimana, strukturnya. Nah, turah kita revitalisasi. Nah, harus kita tingkatkan mien. Dan artie boleh jadi begini ya, nguk kite perin ke. Artie ke kite bercerak identitas lagu ne identitas ni urang Gayo ari struktur pemerintah na, itu kan membedakan berarti urum daerah lain. Ya. Artie ketika kita berbicara umpamae ari daerah pesisir, ari daerah ini ke mungkin ari hana, ari sisi struktur pemerintah na beda. Ya. Kemudian lagu sine ari sisi bahasa, bahasa juga beda. Ya. Kemudian lagu sine ara di sisi hana, marga, ike na kite ho marga ara urang, urang-urang na. Urang-urang ni na, umpamae kite ho ara urang-urang, sehingga ini melahirkan ara aturan adat mien, ke beta ke? Artie antara sara urang ni gere nguk luahi. Kemudian ara mien kadang-kadang iwan kite ho, ini ke iwan lagu kite ni ara sistem si turah kite banggakan ke. Sistem pemerintahan lagu geh kene kam ne ara na, sarak opat. Sarak opat. Sarak opat ini, karena ini setiap kampung kemudian lahir kampung, ini menjadi sarak-sarak opat yang lain. Sehingga wan masyarakat ke ara na, wan masyarakat Gayo bewene ini menjadi reje. Ya. Artie ara kampung pertama reje, kampung kedua reje, dan seterusnya ini. Kemudian ara ke, hana ke, kira-kira umpamae syarat-syarat untuk sehingga sarak opat a berdiri? Ara ke ya, Pak Jamhir, kira-kira wan adat Gayo? Apakah umpamae begitu ara ni kampung, udah renye langsung menjadi sara sistem pemerintahan atau kune juga? Nah, ike secara sejarahe, historie, ketike nge ara mujema wan sebuah kampung atau merantau ari hana, ari misalnya contoh ari Kenawat ne ku Kenawat Delung ne. Ya. Nah, saat itu sudah memang nge ara. Saat we mulai menebang ya, menebang uten ne. Nah, we ke nge beberapa kelompok, ya, beberapa keluarga. Nah, maka isone ke turah ara sara jema si memang turah kin ulu. Ya. Kin ulu. Maka oya renye berarti ko kin ulu. Ya. Nah, berarti ko tanggung jawab. Nah, oya renye anu. Ya. Dan waktu saat oya kelebihan ne memang bewene keluarga ne ike memang itunjuk we kin ulu, bewene patuh we terhadap, ya, si kul ne. O ya, ketue si kul biasa ya. Ya. Si kul, abang kul biasa ya. Nah, renye ini sahan si pane kin, kin imem. Imem. Karena we wan perempusen, keta ko renye kin imem. Ya. Renye si ke, renye ko ke ara tetue, nah, ko berarti kin petue, berarti kin anu, hana ko rasa pengarahan, hana kase, karena ini ke ara, makanya ara renye pang hana, pang uten ke hana, ya, dele, ya, dele kan ya. Si biasa ya, hana, si biasa jema pemulo munebang ke, si hana, si munulon jema muda munebang ke beta ke. Ya. Ini dianggap we renye hana, kin pengulu uten ni we ke beta ke. Karena hana si memahami betul kira-kira wilayah si male itebang, mengetahui struktur ni uten dan seterusnya kan ini. Ini mungkin hana menjadi penting i wan masyarakat. Jadi secara jelas mungkin pemirsa si ara i umah bebewene, nguk kite perin i wan masyarakat Gayo a, boleh jadi artinya jumlah ni jema wa gere penting. Artie ara sara kampung, ketika berdiri ni kampung a, kemudian menjadi kampung, hanya ara ni struktur sarak opat ne jadi sendiri, walaupun masyarakat e jumlahe memang gere dele ke beta ke. Ya, ya. Sehingga muncul ya. Mungkin ini juga merupakan identitas ni edet ni, atau edet ni urang Gayo si nguk kite pahami. Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene. Kuingeten ku kite bebewene, nomor telepon si ara i kaca wa tetap munampin informasi ari kite, munampin hana si turah kite diskusin. Ini mujadi penting karena lagu cerak sine, ini nge mokot kite taringen i wan ni masyarakat te. Dele sebenarnya hal-hal si male kite ceriten dan kadang-kadang kami lupa, mungkin ara kite-kite si umah si muninget, kena oya ara kesempatan te melalui telepon ni kite berdiskusi, dele hal-hal si nguk kite ceriten. Boh mi, Pak Jamhir, ini kan beberapa si nguk kite ceriten ini hana menjadi penting sebenarnya, menjadi penting, mungkin ke ari struktur pemerintah ne gere nguk kite mai ku deret. Ya. Artie gere mungkin kite i Banda Aceh ni munos struktur oya ke beta ke. Tapi harus diperkuat. Kelembagaan ne turah diperkuat. Artie? I daerah. Artie ke karena we hana, karena sudah hana didukung oleh kanun. Artie we didukung oleh undang-undang, kanun, maka harus diperkuat. Artie itu lah, diperkuat ya, artie ke gere i deret. Artie si kite perkuat ke i hana, i masyarakat Gayo. Ya, masyarakat. I masyarakat Gayo si taring i Takengen. Ya. Tetapi untuk kite i Banda ni ke gere nguk kite tos kampung khusus ke beta ya. Ya, tidak bisa. Gere nguk kena anu, karena kita harus mengikut, karena setiap daerah itu punya kanun, ya, punya aturan, ya, punya struktur adat, struktur adat. Nah, jadi kita mengikuti. Tapi ike itu, itu apa? Sebuah identitas. Ya. Ya. Oya kita suka merasa bangga kalau misalnya aku Takengen, jak kampung ada sarak opat. Ya. Sarak opat, sarak opat ya. Jadi we memang punya peran. Ya. Jadi sebenarnya dele sebenarnya identitas yang kita tonjolkan. Ini ke baru tulu ni. Ya. Pertama bahasa ne rupanya sebagai identitas. Ya. Kedua, hana ya ne, marga ne pe identitas. Kemudian struktur. Struktur sosial masyarakat ni. Ya. Struktur sosial masyarakat. Kemudian ternyata seni budaya pe. Ya. Itu merupakan identitas. Identitas. Dan perlu kite sawahen. Nah, ike seni budaya ni, oya memang harus dikembangkan, bukan hanya untuk di daerah. Ya. Oya gune, ike misalnya ike Banda Aceh ni ara hana si di Taman Ratu Safiatuddin, hana gerale ya. Anjungan. Anjungan. Nah, maka anjungan, di anjungan itulah kita promosikan. Ya. Karena apa beta, itu merupakan sebuah identitas seni budaya. Artie jema ke gere pe ulak we ku Takengen ke beta ke? Ya. Artie ke ara pe jamu gere dalih we ulak ku Takengen, ibetihe ini adalah gambaran ni Gayo. Ya. Paling kurang, anu, tamah mi ini, paling kurang rumah adat. Ya, rumah adat. Rumah adat ini kan merupakan ciri-ciri bahwasanya rumah adat di Takengen, lagu si ara i Bener Meriah, i Anjungan Bener Meriah, rumah Aceh Tengah ni berbeda urum daerah-daerah lain. Ke beta ini juga merupakan identitas, kemudian lagu sine ini menarik ketika berbicara umpamanya kesenian. Seni. Berbicara budaya ngerje, budaya ini, ini sebenare melahirkan identitas-identitas sebenare si memang si turah ipertahanen ke. Artie ara hal si nguk ibawa ku deret lagu kesenian ne, isihen pe kite turah ara, kemudian bahasa turah mai kite sana pe, kemudian ara hal-hal si memang turah iperalai i Takengen. Dan itu harus kita tonjolkan. Lagu seni budaya ni turah kita tonjolkan. Banyak seni. Ya. Didong, saer, melengkan. Renye hana mien lagu bisa ini tari, tari guel. Tari guel, ya. Kemudian muncul tari sining mien. Itu harus ditonjolkan. Lagu ini baju kerawang. Kerawang, ya. Ini merupakan sebuah hasil seni. Ya. Hasil seni dan kita harus tonjolkan. Kenapa? Karena suatu identitas. Cuman kedelenen kite, ketika kite pake baju kerawang i Banda Aceh ni, kemel kite. Hana kati kemel. Yah, era pake usia aku urang Gayo. Oya jadi masalah. Teri hara masalah. Padahal itu sebuah identitas. Ya. Pake bulang ini, kerawang. Bahkan aku pribadi, kadang-kadang ike misalnye beluh ku masjid, kan, gere mera aku pake bulang kerawang. Lebih mera aku bulang item. Hana? Karena muncul ari hati paling dalam, oya, ujuk ini jempong, pake, perine aku orang Gayo. Memang kita orang Gayo, hana kemeli. Maka aku ini ya, ara juga kawan-kawan, misalnya orang Gayo, tapi we mera, hana, kemel menunjukkan jati diri sebagai orang Gayo. Nah, padahal itu yang kita tonjolkan, identitas. Kenapa identitas, itu ya? Identitas, seni budaya. Malahan mien, selain seni, karena ke oya, kita beranjak dari definisi atasnya sebenarnya nih. Ya. Definisi hana adat, hana identitas. Identitas. Nah, lagu misalne, lagu makanan. Makanan juga itu sebuah identitas. Ya. Hanya ara i Takengon jantar pengat. Tapi lain gere ara. Ya, jadi makanan-makanan lagu jantar pengat, makanan hana, pengat depik, renye hana mien. Masam jing, sana. Gegaluh. Gegaluh. Sebenarnya gegaluh ke makanan memang ciri khas, identitas orang Gayo. Betul. Itu harus kita tonjolkan, harus kita telesen. Nah, lagu lepat. Nah, cuman seni, alhamdulillah, hampir setiap anu di sekala, malam minggu sudah menyediakan lepat Gayo. Nah, kan, renye brahrum, walaupun ihin brahrum, bisa jadi brahrum Takengon, brahrum ihin berbeda. Nah, itu hana. Ya. Oh, identitas. Ya. Makanan, ternyata makanan juga itu. Nah, itulah yang harus kita ini, kita kembangkan. Oya kemenangan ni orang Padang. We menunjukkan identitas Padang ini. Rumah makan Padang. Dan oya, dan ciri khasnya, malah ke nguk kita perin orang Padang anu mau penjual, gitu ya. Iya. Orang si penjual ke model oya, manganne tetap tulisan nasi Padang, gitu ya, ke? Dan kita minder. Ya. Padahal, ike pada dasare, ike misalnya kita uke warung Gayo. Nah, misalnya, warung Gayo. Renye jantare masam jing, pengat, renye kan ari Takengon terong jepang kini, kirim ari Takengon kini, kemudian rebus. Saya yakin, itu akan menampakkan hana, identitas urang Gayo. Ya, arti menampakkan ciri khas ara we ge. Di samping walaupun kadang-kadang wan hana, ya, karena ini kebersaingan anu ge. Arti wan hidangan namanya turah ara ciri khase. Ya. Walaupun umpamanya masakan-masakan, ya, secara umum kita masak, kemudian turah ara ciri umpamanya masakan Gayo sara, ya, ke beta ge. Ini mungkin penting kite kin ilmunte, ya, karena hana, karena memang ike gere ne gere terpromosi we ge. Ya. Kunehte memerine mangante sedep, sedangkan jema gere betihe, ke beta ge. Kemudian kunehte memerine pemangante sedep, sedangkan penan-penan si kite tos gere pernah kite turuhen ku jema. Lagu cerak kena. Kemudian seni perasaanku begini, Pak Jamhir ge. Ini ke mungkin kita harus akui juga. Arti nge dele sebenarnya pengetahuan-pengetahuan ni generasi muda tentang hana sebenarnya tentang adat, tentang kuliner si ara ni kan nge mulai pudar i wan masyarakat, ya, juga. Sehingga kadang-kadang apakah karena memang lagu bahasante ne kemel, atau memang karena memang ara alasan len, sehingga we tidak terpromosi i wan ni, hana, i wan ni budaya-budaya Gayo. Ini sara, ini kukunei ku Pak Jamhir mulo. Ara ke kira-kira Pak Jamhir si betih ni, hana upaya-upaya ni masyarakat Gayo atau apa, ara ke upaya-upaya pemerintahan ni i Gayo untuk mempromosikan hal-hal oya ne. Lagu sarak opat ne sana, ara ke kira-kira upaya si betih Pak Jamhir? Silakan, Pak Jamhir. Si kita amati, ya, nah, karena kita menerah murum-murum, ya, si kita erah, upaya oya nge ara, tapi gere ilen betul-betul, ya, mengupayakan secara maksimal. Nah, tentang apa, bagaimana edet ne sebagai, ya, identitas. Arti, nah, contoh misalnye, lagu misalnye baju kerawang, ya, i Takengon. Karena kite erah misalnye baik di Aceh Tengah, Bener Meriah, Gayo Lues, nge ara hari-hari tertentu turah pake baju kerawang. Ya. Tetapi permasalahan seharuse pemerintah daerah i Takengon harus itose hari, dalam satu tahun ara hari budaya, hari Gayo. Hari kerawang atau hari, betul, Enggih, hari budaya Gayo. Arti, iya, uni nge bewene ya. Atau dalam bahasa lain mungkin sebangsa festival. Sebab ke hari, perasaanku gere nguk icakup keseluruhan oya ne. Enggih, hari edet Gayo. Iya. Ike festival selain oya mien. Hari Gayo anu mulo, hari edet Gayo anu, berarti hari oya berarti untuk memperingati edet Gayo. Gere ara. Iya. Ike misalnye apakah ara kelebihan, ara kekurangan, misalnye lagu i Bandung ara, i Jawa. Ara we hari-hari anu we, misalnye ara ritual, misalnye, turun ku lut. Turun ku lut. Tapi Takengon gere ara. Iya. Jadi turah ara memformulasikan satu hari memperingati hari, untuk, paling kurang untuk Gayo. Mempromosikan edet Gayo. Untuk mempromosikan. Boh, mi sejep. Ama ine, sudere, siaran mabayo ini, pora mi kite lanjut mien dialogte. Kite osah mulo kesempatan ku berita komersial si male liwet ni.